Ha ching ji lünde ji dala ji Reverend, ji isa board ko. Akhuhbe isa 2024 kam kheaka kam date 1 ta ta ji la isa. Ju yo program kheaka hade isa ta jing chim ko abuh thsungkheaknü kheaka na bro hade hanangde thabanü isa ju kheaka youth annual function de sa la. Ju khülang father game, mother game, child game hade alobuh thsungkheaknü program kheaka she isanü lomi alala ching hade alobuh thsungkheak jumonü isa ju long ju lude kheaka ngam kheaka aso jumonü public committee nü wari sa aso lo kheaka so jumonü ju alobuh isa staff ko nü khülang ki agi alo agi. Secretary, ha 2024 kam ching, Gim zikhi hori binkyam lübü khatha dukcho. Secretary, chunang ni, ki kam 2024 kam ching i khatha dukcho. Secretary, haki bi binkyam lübü khatha dukcho. Secretary. Archo. Aki ba binkyam lübü. Khatha dukcho. Rang yam da minya lo. Kiki, isa kiki program apsu aphu aphu kiki. Kam ching chim yu ba aso choki kim ching. Program aphu aphu siba, shumo ba, agi ba, lim ba ala choki kim ching kiki. Khatha dukpü mihtsürü, zizi nana chida kiki. Isa le, bim ba she ba she mi apshi kam do. Aching board ko. Kheaka isa. Kheaka she haun, arü khatha dukpü thsungkheaknü, ikini myak ki, khatha dukpü mihtsürü arü phi arü kung ala, jumonü ini arü mung kheak ala. Reverend Dohan, Youth Director lado, tüsho Khenchung Tekong, tüsho Tishito Kimser, na, harü thsungkheak bala, jumonü harü thsungkheak tu binkyam ju, ajik ba shi, na shi mihtsürü khülang ki, isa board ko na khülang ki, discussing sa lo. Inü Reverend kilim thacho. Nü ju tümü yo reason ching nü tüsho tümü amütsan nü ju binkyam khatha dukyanü hoju khülang ki thashi yala. Dale, tana mene atham. Isu hayu ishak ju, isa church board bo, bilim yak she, muso shi nye, isho achila. Ta, obai mülale atham kamcho. Dale, ha milyang gulung ching aruba, junangde, gim ashang cho, kam ashang, chumbu chumbu de tangi de aro. Ta, Imian be ige ju, engage thsüba hanakam ahi khara wado. Tale, ha 2024 kam ching ju malung sho, chana chiba sho. Sho. Tale, jumo junü, i ha ching shimo musunga, wulungba nana de, iniwe ige ju sachi sisho, jibo atsili ma. Sho, jumonü, ha ching, nüsanü ayi ki jiwale, ha 2024 kam ching, i binkyam ju jiang. O, tane shong, tane la. Hachi, kinji tabaki pastor, tüsho Reverend, tüsho board bo, akhuhbe ching, kinji cho. Inü haju, i pastor kilim bang kyo cho. Nirimo atsü, nimika atsü. Board bo nü, lunye ki hode nü. Luwale na, taki dal do, dishe ni kiti. Bincham lubonü khatrü kyo mala, jumonü. Nü lümthsünü tüsho nü mükheahkhi nü mala wale nü. Kheakünü, chidi lubonü. Kimcham chole, jumonü khülangki. Nü lümthsünü ju dumanü ju khülangki. Board ching thayo baki. Ha ching akin jingdanaki, Reverend Nibiawale, board bo nüsa kilim, akhuhbe ching makshe jicho. 2024 kam ching, tümüsüki i khatrü jokya, tüsho. Aliberü münyanrü kaki hotun i khatrü jokya. I athabushe kida chila. Nüsa yakshe. Jumonü hakama git git she. 2024 kam ching i kilim bincham jira. Gidi gidi she. Tile manan nüsa. Rüka ki ching na jude. Dinja wa tole, di ki ching ju isa, ching board bo na she. Gidi aja nang wa na de she. Mukchi ma ju gidi na. Rüka ki ching jam wa tole, mukchi ma ju gidi na, ami shang ma ju gidi na, judi ji ap ta tile. Isa board bo na she. Aja nang ashang de she. Tile ke bincham chi ki ju na ma ji ya. Inü Deacons, inü nü kyak yut. Yucho, nü tümü yo reason ching nü tüsho tümü amütsan nü nü ju bincham khatrü kyak chanü khülang ki hoju thashi yala. Acha. Tüsho sayo Rubin, tüsho isa staff. A khip ju, i ju ni ki de rhimo yala rhimo ju. Ta yang bu ching mari, tüsho i be ju ni mün ju la. Ju ni, i khip ju mün ju, do, aja, do. Tüsho ju ni, hakam ju ni. So, zin ju ni first ju, bin jam jam. O, tali mün tümü la. Ai, ha ching khatrü chungki ayan ni kyo cho, jumonü. Bu lam sene ju küta na ju, ben ni sha ta yok bu ju kide. Ayu kipu ju kide tele la, jumonü ha ching kim su kilim bang kyo cho. Ni rhimo atsü, ni mika atsü. Nü khide, alala ching rong tele archo, jumonü khide chungde. Isa borübo she, nü la kyo de lang, asü de lang. Shaka she archo, de de she. Nü kini khatrü kyo mala jumonü, nü lümthsünü tüsho nü mükheahkhi nü mala wale de. Shaka bincham lubu, board ching shaka she khatrü tokchole. Ishe kam ai khatrü ardo. Opai la kini jole. Ibang jole kini opai, janyo la de opai la no. Bunü, ibang jole de müsa la jole, bincham lu jak le. Hey, hey, tele. Nü bang janyo, to di chi alala ni. Nüsa ki tsü lu jua le bu bu mo yong le, hi ha abi o la. Hi ha na zo de, ja kam chi hi ha na yong de, nü bu bo chi ha na lu bi mo. Jumonü nüsa jua le, bu bu de man a de na mo yong. Kim kim chim chi de hi abi la na. Jumonü nü bang janyo to di chi ja ka bi sha. Tele nü bang janyo ki o de chi de le cho di chi ja ka ni. Isa ha ching borübo ni shi de ki. Lümde binkham la, jumonü khüki. Nünü, mo le mo, chidi aluba de shu, tümtü lama. Borübo, chaka binkham loro bo sü, chaka arü ju, chaka khürü ju, emergency sha so la. Sho khürü ju, zuk lang, zuk ki sha so la, jumonü isa staff bo ni she, arü kim ju. Ki ju, ki tsala la she, sa ti wa ju she, lüm ki ju, sa la she. Jumonü sa ki lo ye sa bo, te kon bo bo she de. Ha ching isa rip rin haja kalang geli shi muchu cho. Makshe, ha ching isa borübonü chi de to de lang isanü aki ching ye do de di she, isa lalim ju hata. Muduk lo de lang isa kim chi kishim kishim isa program isa kim chi de lang temen lang yo hata isa. Chi de program ha shi do isa ki kipa la. Tüsho nü lo chak isa la aku no kipa do sukta. Aku ne ko kipa do ba jo isa de. Tale khihni, nü rung ajak de binkheamrübo shi khide la, isanü khide ato, isanü nü kilim müsakham jih tha lalashe, isa borübonü khihni, nü ju le tümü la mo, aliberü kaki ching za ba, to tu tu shi bai müla mü ni Israel tümü shi, tha khihni, isa borübonü, khihni, isa borübonü nem khümbe nü de, ha nü ke tanki alo shi tsung kya nü 10 lakhs. Hoju isanü nü kilim müsakham jih la. Thank you so much. Tüsho, youth director ju kya handle shi ushicho. Ha ching isa youth pastor, isa borübo, thakhi nangde isa lalim ju harübah, tütüshe isa borübonü khihni, nü kilim chita ba shamjua, maki chik tütüshe, khihni. Nü ju sha hanangde aliberü kaki ching za ba to. Nem khümbe nü ke, ha kya nü ke, ching ching kya long, tan kya long de 5 lakhs. Nüsa alala kilim khide makshe jihchoh. Thank you so much. Tüsho ha ching, teka wang tüsho kemsü nü kya. Acha, ha ching Pekons amung, tüsho Yimtsür, Ashiba, khihni nü ke rüpta ke sho, nü ke group join nü ke nung jungba nü ke, khihni neglect de bin la de khihni shamla. Tüsho ki papa je mas. Hanangde. Pekons amung. Khide nü küpkhuk nü rhimo tari khia ba to. Isanü nü kilim, isa kilim harübah jumonü. Khide to sham duru müsisi ta. Nem khümbe nü ki. Isa borübo lümkhi. Ha ching nü tiki atsa atsa angde. Khila hoju sakham jih. Ba, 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 ba. Miji bilang, makshe. Thank you so much. Ha ching. Ashiba, Yimtsür atsu. Abi, isa borübo hanangde. Abinü nakshi hanama. Isa mahaki. Tüsho isa staff bo shi chibala abinü la hanam chiki. Inü mütsan la kya ka shuabi, TBF sa ba to. Ha shuabi ni, ati sing sing. Bajulang khia ba to. Isa borübonü. Isa borübo lümkhi de. Nem khümbe nü ki ha ching nü. Tiki thra tü. Te isa nü ki ba de. Pünkhi la boju sakhan. Hey, makshe la oppa la khide. Isa borübonü khide, khide makshe.